त संगवारी हो, हमर मन के बीच में हवय आदित्य भाई के पूरा फैमिली मन ह। सबसे पहली तो दीदी, आप मन ला जय जोहार। जय जोहार। जय जोहार। जय जोहार। जय जोहार। छत्तीसगढ़, जय जोहार। छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया। दीदी, आदित्य के मम्मी हरे एहा, एकर से मोर पहला सवाल हरे कि आदित्य ह जब शुरू शुरू में वीडियो बनात रहिस हे, ओ टाइम आप मन के रिएक्शन का रहिस हे, का प्रतिक्रिया रखत रहे हो आदित्य बर? आदित्य बर कैसे, मतलब? मतलब शुरू शुरू में कोई भी अगर घर के लड़का अगर वीडियो बनाथे त घर से उतना मतलब नहीं, "अरे टूरा का करत हस, पढ़ाई लिखाई में ध्यान दे।" त वो टाइम का, वही टाइम से आप मन सपोर्ट करत हो कि थोड़ा सा व्यूज, थोड़ा सा फेमस होई तब से सपोर्ट करत? हाँ, नहीं, ओखर ट्राई रहिस हे करे के, सपोर्ट करत हन ओला, शुरू से करत हे वो काम ला। और डांसिंग वांसिंग शुरू से ही करत आत हे ओहा, वीडियो बनात हे, बीच में मैं साथ दे हौं ओला। त आदित्य ला वीडियो बनात मतलब कितना साल होगे? ओला, अभी वो जब शुरू से ही बनात हे, बहुत दिन से ही बनात हे, वो पढ़ाई करत हे तब से बनात रहिस हे। अभी 2-4 साल होगे हे बनात हे। त ओ ह घर में वीडियो बनाथे त मतलब वीडियो बनाए के टाइम मतलब झंझट होथे कि अरे माँ, दिला कैसे कर दे तो, एला कर, ऐसे कर, वैसे कर, कि एकदम स्मूथली सब चीज अच्छा से हो जाथे? अब मोला बतात हे, थोड़ा सा सिखाहीच हे ना। हाँ। वो बतात हे, मैं सीख लेथंव, मैं कर लेथंव, थोड़ा बहुत आप मन देखत भी हो ओला। हाँ। चल, आदित्य के का लगत दीदी आप मन? दादी। दादी, दादी। सबके दादी हरो? हाँ, सगे दादी। सब सगे दादी हन, कोई पराई दादी नहीं। आप मन ह ओकर भाई हो, आप मन ओकर भाई हो, हमन सब ओ सगे दादी हन। त आप मन के मतलब नाती ह इतना फेमस होगे, त ये सब चीज ला देख के आपके अंदर से का फील होथे कि इतना कम एज में छत्तीसगढ़ में इतना फेमस होगे, कैसे लगथे ये सब चीज देख? बहुत उत्साह आथे, बहुत उत्साह आथे और नवयुवक हे, अभी और आगे बढ़ही, उनकर भविष्य में माता रानी के कृपा होही, महामाया दाई के, तो आगे ऊपर तक जाही वो ह। आप मन ह दीदी? बहुत अच्छा करत हे हमर नाती ह, हमन ला बहुत अच्छा लगत हे ओकर काम ह, अउ मस्त आगे बढ़े वो ह, अउ सबसे यही उम्मीद हे। तभे तो देखे बर आए हन ना, हाँ। पहला पिक्चर हे ओकर तो। हाँ, हमन ला अच्छा लगत भाई। अच्छा लगत। हाँ। त दीदी, मतलब अभी ओकर नया पिक्चर आही, त मतलब आप मन के फैमिली में का रिएक्शन रहिथे कि जब भी देखथे कि घर के कोई लड़का अगर फेमस होथे, अपन परिवार तो बहुत खुश रहिथे, लेकिन फैमिली में थोड़ा सा हो जाथे, त ऐसे कुछ देखे बर थोड़े मिलथे? नहीं, नहीं, हमर फैमिली में, नहीं, सब खुश हे, हमर नाती सब देख के खुश हे, सब, सब पूरा खुश हे, परिवार। सब खुश। ओदे भाभी मन आए हे, ये भाभी आए हे, ओकर देखो, दीदी आए, ऊपर मन से लोग, ओकर बहिनी भाभी आए। ओदे बहन ओकर आए हे, मौसी हे, ओदे मौसी आए। मौसी आए हे, आओ आप मन। आओ, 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 सजनी, आओ। दिखत भी हो। आओ भाभी, ये आओ, ओकर दीदी भाभी हे। आए, ओ दीदी आए हे, ओदे छोटी बहनी आए हे, आदित्य के ओकर बुआ। सब पूरा परिवार आए, तभी तो देखे बर आए ना। एमन भाभी हे। अब आप मन ला बेटा समझबो नहीं? हाँ, आप मन ला बेटा मानबो त नी मानबो? अब आप मन भी कुछ करहू त आगे बढ़हू त हमन ला खुशी लगी कि नी लगी? बहुत, बहुत, हमन ला खुशी लगी। हाँ, तो। आदित्य भाई के इतना फैन फॉलोइंग बन गे हे, सबसे ज्यादा ओकर दुनिया में, मतलब छत्तीसगढ़ में, छत्तीसगढ़ के बाहर, हमर देश में, दूसरा देश के माया में का पैसे तो वहाँ बम्बई, कलकत्ता, गुजरात, सीहोर सब जगह चले गे वो बच्चा के गाना हा। तो वो बच्चा शुरू से डांसर हे, छठवीं पढ़त हे तब से डांसर हे। आदित्य भाई नहीं आए हे, ओकर से मिलना रहिस, कतेक टाइम आही? आते हो। बहुत, बहुत, बहुत मजा आइस हे, दीदी मन के जोश, एनर्जी बहुत ज्यादा हे कि अपन हमन ला ना, का हे ना, बच्चा के खुशी में हमार खुशी हे। धन दौलत ला कोई नहीं पूछे आजकल, धन दौलत कोई नहीं पूछे। तोर के बेटी के बेटा हे, कोई नाती हे के नाता हे पूछथे आजकल। बच्चा अच्छा निकल जाथे तो माँ बाप ला सब ला खुशी रहिथे, दादी ला जरूरत ले ज्यादा खुशी रहिथे। बच्चा ला खेलना कूदना रहिथे, पालना रहिथे, वो बच्चा ला सबले ज्यादा खुशी रहिथे। हैं? बच्चा ला चलना सिखाना दादी सिखाथे, खाना खिलाना दादी सिखाथे, नालायकपना सिखाए नहीं। हमन ह शुरू से बचपन में, मैं भी सर्विस में रहे हूँ, मैं बाबू रहे हूँ, क्लर्क रहे हूँ, तो हमार घर सब ह पूरा परिवार सुरक्षित हे। हमार पापा स्वतंत्रता संग्राम सेनानी, पापा स्वर्गीय झाड़ू राम महोबिया के, तेखर लड़की अन, बहू ए, बेटी ए, नाती ए, नतरा ए, सब हवे। वही से घर परिवार बढ़थे। धन दौलत ला कोई नी पूछे। आजकल तो सोना चांदी लुका के रखत हवे आदमी, नकली चकली पहिनत हवे। मोर चोरी कर ली कि तहाँले आदमी मन, चोर मन पाछू घूमत हवे, तोला थोड़े देखबो। आदित्य के बारे में। चलो, आदित्य के मौसी जी से भी पूछ लेथन, कैसे लगथे अपन घर के लड़का ला इतना बड़े पर्दा में देखना हे आज? मतलब अभी तक तो छोटे छोटे रील में देखत रहे हो कि ओमे उतना ओकर व्यूज जात रहे, उतना फेमस होगे, आज बड़े पर्दा में देखना का फील दिही आप मन ला? एकदम खुशी फील होही जी, हमन देख के बाद बहुत खुशी लगे। हमन देखना चाहत हन बड़े पर्दा में ही करके हम डोंगरगढ़ से आए हैं, अपन आदित्य बेटा के पिक्चर देखने। आदित्य बर कुछ मैसेज देना चाहत हो दीदी आप मन, कुछ आशीर्वाद टाइप? बहुत खुश रहे मोर बेटा, बहुत आगे बढ़े, ओकर पिक्चर बहुत आगे जाए। बहुत बहुत धन्यवाद सब झन मन के, आप मन मोला इतना बहुमूल्य अपन टाइम दे हव करके। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद दीदी। आदित्य के पिक्चर जरूर हिट होई। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। धन्यवाद।